नमस्कार, ऑपरेशन डोगरी शब्दें च थुआढ़ा सुआगत ऐ। में थुआढ़े कन्नै देविंदर सिंह ते मेरे सैहयोगी में शमी दमीर। हर इक दिन डोगरी दा इक नमां शब्द जेह्ड़ा अस लेइयै औने। नमां ते निं होंदा ऐ, डोगरी दा पराना शब्द ऐ, लेकिन जेह्ड़े उसी नमें तरीके कन्नै नमें तरीके कन्नै जेह्ड़ा पेश करा ने सारें दे सामनै, जिʼनेंगी जानकारी नेईं ऐ, ओह् जानकारी जेह्ड़े अस इस कार्यक्रम दे राहें दिन्ने आं। अज्ज दा शब्द ऐ झुरकना। केह्दे लेई झुरकना, केह् ऐ शब्द दा अर्थ, एह्दे उप्पर ज़्यादा जानकारी देङन विस्तार कन्नै शमी दमीर होर। क्या बात ऐ। मिगी चेता आंदा ऐ, अस जिसलै प्रोग्राम करने आं ते केईं बारी दविंदर होर असेंगी आखी दिंदे कि डाक्टर शमी होर, ओह् स्पैशल डाक्टर, अस सिर्फ एह्दे आं, ऑपरेशन डोगरी शब्दें दा डाक्टरी करने ताईं अस डाक्टर आं। झुरकना ते झिड़कना, एह् दो शब्द दिक्खो किन्ने आपस बिच मेल खंदे न। सिर्फ सिहारी बिहारी ते चरोकना। चरोकना। एह् कल साढ़ा शब्द हा चरोकना। ते दिक्खो झिड़कना, झुरकना। एह् सिहारी बिहारी च गै जमीन समान दा पता लग्गी जंदा। जिʼयां झुरकना होएआ कि जिʼयां, "बै तूं कैह्ली झुरका दा?" खा दा में आं मुंगफली, झुरका दा तूं ऐ। मतलब जिसी अस दूई भाशा च आखा ने आं कि यार जेह्ड़ी चीज मी निं मिला दी ऐ ते ओह्दे कोल ऐ, इसी अस दविंदर जी जैलसपन च बी, थोह्ड़ा जेहा जैलसपन च बी आखी सकने आं कि, बिल्कुल, यार जिʼयां कि थुआढ़े कश एह् चीज, एह्दे कश एह् ऐ यार, मेरे कश की निं ऐ? हां। मेरे कश बी होंदी तां में बी इसी, जां कोई चीज खा दा होऐ जां कोई चीज होऐ। मेरे हेठै बी स्काटा होंदी, मेरे हेठै बी फलानी गड्डी होंदी। ओह् होएआ झुरकना, मतलब झुरना। मेरे कोल निं ऐ। ते केइयें दी आदत होंदी ऐ दविंदर जी, खाम खा झुरना। ओह् कुसै दी खुशी कन्नै ते अपना उसी आई गेआ। इʼयां हून गल्ल करचै झिड़कना। झिड़कना केईं बारी आखदे, "यार तूं मिगी कैह्ली झिड़का दा? तूं मिगी कैह्ली नराज होआ दा, मिगी कैह्ली गुस्से होआ दा?" दिक्खो किन्ना फर्क ऐ। झुरना माह्ने होई गेआ कि यार, मिगी निं लब्भी चीज ते उसी लब्भी। ते दूआ झिड़कना, "भाई तूं मिगी की झिड़का दा?" उसी रोह् पाना, उसी धमकाना। एह् दो शब्दें, दिक्खो, हेरी फेरी सिहारी बिहारी दी होंदी ऐ ते शब्द दा पूरा गै मतलब चेंज होई जंदी ऐ। ते बड़े शैल शैल शब्द लेआंदे ओ तुस दविंदर जी, खबरै कुत्थूं कुत्थूं तुप्पियै। ओह् बड़ा अच्छा शब्द हा अज्ज दा बी। अच्छा लगदा कि इʼयां दिक्खो कि शैह्रें च एह् चलन घट्ट होई गेदे, जो आखै नमां पराना, नमां पराना निं ऐ, ते शब्द डोगरी दे गै हैन। बट एह् ऐ कि अस, साढ़े इत्थै चलन एह्दा घट्ट होई गेदा शैह्रें च, ते एह् ग्रांऽ च एह्दा चलन हाले तक चला दा ऐ। झुरकना, झिड़कना, झुरना, एह् सब शब्द ग्रांऽ च चला दे न। अगर उधमपुर दे जेह्ड़े प्हाड़ी इलाके होई गे, चाहे रियासी दा होई गेआ, गल्ल करचै अखनूर आह्ली बक्खी चली जाचै, बनी बसोहली। इस साइड अजें मते हारे जेह्ड़े अक्खर न, शब्द न जेह्ड़े, ओह् साढ़ी पौंह्च कोला बी अजें दूर न, की जे पराने बजुर्ग न जेह्ड़े, हां, ओह् शब्द अजें बी ओह् बरता करदे न ते नमीं पीढ़ी बी। दविंदर जी, इʼनें इलाकें साढ़ी जेह्ड़ी एह् डुग्गर दी जेह्ड़ी विरासत ऐ ना, ओह् किश हद तक सम्हाली रक्खी दी ऐ। शैह्रा च आइयै किश हद तक लोक शैह्री होई गे न, पर जेह्ड़ी साढ़ा, जिʼयां तुसें उधमपुर बैल्ट आखेआ, रियासी बैल्ट आखेआ, अखनूर बैल्ट आखेआ, रामनगर होई गेआ, एह् बैल्ट जेह्ड़ी ऐ, इʼनें साढ़े डुग्गर की विरासत जेह्ड़ी ऐ, काफी हद तक सम्हाली रक्खी दी ऐ। बिल्कुल, ते केई सारे अगर शब्द दिक्खने होन तां जेह्ड़े डोगरी दे साहित्यकार न, ओह् जेह्ड़े अपने जेह्ड़ी कोई कताब जेल्लै लिखदे न, उसगी प्रकाशत करदे न, उत्थै असेंगी दिक्खने गी ओह् थ्होंदे न। ते मते हारे शब्द ऐसे होंदे जिंʼदा अर्थ पुच्छना जरूरी होंदा ऐ। केई बारी अर्थ दा अनर्थ बी होई जंदा ऐ। अनर्थ बी होई जंदा ऐ। जिʼयां झुरकना, हां, चरोकना ते झिड़कना। ते जे अर्थ कन्नै पिच्छे बिहारी, सिहारी बिहारी लग्गी जाए ते ओह् अर्थी होई गेआ। बिल्कुल। ते दिक्खो किन्ना होई गेआ भई, ओह्दा अर्थ निकलेआ, ओह्दी अर्थी निकली। मतलब किन्ना जमीन समान दा होई गेआ फर्क। इस करियै आखदे कि कोई बी शब्द ऐ, जिʼयां तुसें आखेआ कि कताबां, डोगरी दी कताबां पढ़नियां लोड़चदियां न असें लोकें गी। जित्थै कवि गोश्ठी होआ दी डोगरी दी, उत्थै जाना जरूरी ऐ। उत्थै जाइयै दिक्खो कि नमें नमें कवियें, नमीं नमियां, की की ओह्दे शब्दें दा उच्चारण करा दे, ते ओह् असेंगी बी सिक्खने गी लभदा ते आम लोकें गी बी लब्भी जंदा सिक्खने गी। बिल्कुल, कल कोई होर नमां शब्द लेइयै थुआढ़े सामनै पेश होगे। ते उन्ने चिरै तक्कर मी ते मेरे सैहयोगी गी देओ इजाजत। जै डुग्गर, जै डोगरी, जै भारत।